Moh nau khân may ŭch? Khân may gŭ kâp ya. Ơ hđăch, geh pe nuyh phung chi ŭch mâp hđăch. Ăn khân păng lăp ya. Lăp păng khân may. Quay đây, quay. Moh nau khân may ŭch ma gâp? Ta ntŭk hđăch bu mhe deh? Hđăch mhe deh? Bu hđăch mhe deh may joi? Gâp yơh jêng hđăch têh lơn tâm n'gor Yuđa. Di yô mra khân may joi he? Hên say si bêng têh bơh ta klơ. Yor ri nô tĭng joi păng. Khân may joi nơm ƀư brah, nơm nchih samƀŭt văch ma gâp. May ăn gâp gĭt ta ntŭk hđăch bu mhe deh. Ơ hđăch, ta ƀon Betlehem tâm n'gor Yuđa. Yorlah hđăch mê̆, kôranh mbơh lor nchih pô aơ: Ơ ƀon Betlehem tâm n'gor Yuđa. Nanê̆ may mâu jêng ƀon jê̆ lơn ôh đah nkuăl ƀon têh tâm n'gor Yuđa. Ma yorlah ta may yơh mra luh du huê kôranh têh, păng mra jêng rmăk biăp phung Israel mpôl băl gâp. Hăn nâm khân may. Khân may văch đê̆. Gâp ntĭnh ma khân may. Tơlah khân may say kon se jê̆ nây, ăn khân may nkoch ma gâp. Yorlah gâp ŭch mbah ma păng. Hăn nâm khân may, joi tât say păng. Rluk ngăn khân păng. Tơlah gâp say kon se jê̆ nây, gâp mâu om păng ôh. Gâp mra nkhât lĕ păng. Cắt. Gâp mra nkhât kon se jê̆ nây.